Qayinee koorichoo. Ogetno qanna yedabbech nawot. Hanachno qanna yona bemi axo itoshich korit korichon shemme elli yemonon dabbibot. Tashigo bemi axo gette. Bemo wotta oge axone iye yibbatecho. Ebino ma ihechi qemo tan maggebe wateyite macco. Hane abuwan ta gondeto. Amoyich hanach ta itoshich korit korichon dabbichi iberon nallibot. Baro baroye Kafana bi kitamitoch bet maccena'och hanach ta koricho indo tunete. Itoshi kitamitoch beto ye'e showone. Ebi bach tuniyanon. Barbare kitamitoch uche macco mucce beta. 1 kilometro bedan wohoch oge gacco itoshi daddona ufe beta. Natoche natoch dihi bet amiho beta. Shunem gidona ijim kishonon yechichi akka bemonoch axi iyote. Hane eba acona amihonon yechichi akka celle dugshon muccote. Iberocheno ishitoshuwan axi abedi. Yoyon quye hariqanon ashibushon mabet acon qabo bakatto bari bobbi wochi goyoch gacho akatoshin wama bemo axe i tashigon gondi wote. Itoshi kitamitoch addi gasho. Catti gobina barbare kitamitoch gasho shaga cinni be. Addis Ababa gasho getona shigo immi axona kemechi bemo axe iyote. Hane akka amone ta gondeto. Dadoch shach daggoch shoha shaggo hakkim nacce dugshon gochemo qajichi. Gabiyoch kechi 1 kilon 400 birona kemehote. Echichino kisoche gijjo kettemona bemo axete getona tashigo gondete. Hane amone ta gondeto. Bi batona bodda mahanan moco waxa tifa matan bakken kexoch shijjo qajichi. Ikke bakkon 1500 birona gabiyoche kemote. Dicoch dappo yuriyo atton qawan gabexon kexoch shijji gacho qajichi. Ikke gabexon 15 birona kemechi bemo axete getona tashigon gonde. Hane abuwan ta gondeto. Uxo gawuchi shaggim kitamitoch bechi gabiyoche katemi ashona tokki qocce kemo ati bi echemo. Baro baroye gochi qeyechochi kexoch. Andi gore mach gendon shunoch iqqo allagata. Dadda bet mixoch gendo gendi gacho mawa. Giyoche eyo kemechi bemo axete geto tate. Afo gaddoch dufa collemi ye eshon yechichi giye gudoche timatimo kemechi bemo axete geto ama getone. Gin ikkikke yexire asheno amone bonoshi geti beto, bakko shiji bemmona gajora meye. Uxo bechi bemmona nushoye. Buno bechi bemmona wolliqoye. Muzo bechi bemmona nushoye. Shagache. Gin echi betan bi giyoch ambicheno buno shakki bedet. Ambicheno uxo shakki bedet. Ambicheno buno uchidet. Hane bemi axonoch korit korichon timo tuniyona bemi axena bona aron yashet qihon yecha giddeton dabbichi nallibot. Qallale misalo motaro shuna ta bet qodoche. Ikke gabexo Shocha gette beta xuggoche bi keme beto 3 biro, 4 biro. Tara ucha bet qodoche. Arocha mi keme beto shera legi dachone. Aredi shera legi dacho men gabexon ikke gutte keje gabexo shija bet ure wane ure wane keme kici. Hach diri haman shagge bonoshi mona hamano echi kote quye be shera legi dachoch 5, 6 biro kemiyete. Men haman kote bet uro woy ure men gabexon men bonoshona kicacha didi kinda bimmona 8, 9 birona kemma. Echa beta ma echoch woyim katemoch bonga bi shaggimmona gabexo 15 bira giye. Mulligete. Eba shenoch gabexo debi bonoch kemmi beton gabexon shijinton bakkon shiji gabexon kettemon. Tuneban shera le katone cajanon. Ikke qice tommoch yexino bach gijjo dana bet qodoch wodde asho arowan giye. Gochi qeyi beto wan deshino kindimmona wodde asho goye umiyo gimoye katemochu monqatiye. Katemoyetu nonqatiye. Wodde waxxate na'o doyete. Bono doyit iqqona dech bet gannon cinachete. Gishechon teqexarootune ina keyon gimon qaawiyeete. Arooche tiitoona wodde asho and gochi beete no geti gaata wodde maaso gabinoona gochiyaache. Aroocheno wodde bootoono hammemmona teknolojin gaache i gisheche bootooche wodde mirte daanooch wodde yulle shuunoon asho qaataache. Ikke kaalloon gochiqqi shaccichi bi hammito daacho immo qayo hakkiye. Ikke goyo goche bee gaata kaama bi kechimmona toonoone yaw heetiyo qaawi beeto bi colle monane. Bi colle beetooche jammari ikke ejja wudde kaallo heete i qaawi mi mooyo immi'i ikke nallefoon dichoona ikke bechoonon dichoona tatoone. Amooch ikke nallefoo men dicci daqqo bi beete. Dicci daqqooch bede maayo bi mammo qayi gaata kushe he are bushoo. Dicci geti gaatina wodde waago qochiihe. Ikke maayo gochemmona bi celliyan beeta. Colle kaama bi keyan beeta. Wodde mirte daamooch wodde yullo qaawiihe. Ebi wodde yulle aayon gisheche asho shuunehe, wodde asho gin shuuniyaache. Ebich wodde mirto daniyaachon. Ebiche tiitoona aaxxittine to beemo hakkiye. Beeme aaxxooni ciinnimmona and beeti daqqooch oogeton ashich beemo magge beeti noocheno shaggeto. Tunebaani in beeme aaxxooni kettiyooch ubbe qoodechu kuxo bi qelli qelloon bi qiiccemo gaata i beeti ta qelli shalligo beete. Ebi tunemmona and no beeti hin qaabi aabi gime Tophiye woraafooch ayyere hinno tuneba, ubbe moo tuneba meeton irtimmo toonoon. Tunebaani shuune qocoon ciinnimmona shuune qoco oogete nire shuune qocoone noochi beeto getone no kitaamitoocha getone showo shohi gaata colliyo hakkiye amiho tune gaatena and bare kitaamitooch no waaya beetooche no bare moona ammaano ciina beetooche no natooch ikke kaallo gutte kaallo ba amiho diibe gooro beete, noocho gin natooch natooche nato gette midaqqoona amo dihi beete. Ila nire shuune qoco deebiti ikke bi qelli irtoone beeti qelli qoyto beete. Ta and ikke moone geton. Taate shuunoocho taane. Ikke gooroon hinich politika gaate gaate shammi ciindete. Taate shuunoocho taane. Tameche taate shuunaallen. Tamechechi baake shijjemi, ikke baake shijjemini ikke mishe shijjemini ikke mi yaababeetan. Ebin bi yaaba beet qoodooch ta gabeto kemiyaach. Ejjo kemiyaach, mooko kemiyaach, ebbe kiwa kiyo. Hammi beqqitete. And beetoocha asho bulla katemo keyire maachere guudire beebona imbi beeto shuunere shaddere showeeno shaddire dicire beshebona i beet wodde ashon daniyaachon. Minaalbaat wodde bootooch itto shaggitoochena itto shidano hakkiyote. Ta ta beet akkabaabooch and ayini oogicha an bi nihoo xandi i gochi beetena kexooch qeyye bushoo tamaari beena getone, tamaarooch bi hamma getta hana gutte saatooche uuche saato bedda ikke nihoo gatto gochi beehe, ikke bushoo gin kexoo kaachi beehe. Eeno shaggito goyo bi qayi gaata shoci be hambona getaache, dafi be hambona getaache, degiyo oogichi shappi waa beete. Kateme daggooch yegillo tippiyo geendo beete, yegillo taach eeyo gabiyo kecha kemiyaach. Eeyo ta qaawo gaata ta bushe eeyo kexooch daaddo kuxxa ta manja baro shaggayoonani taach hakka beeto tune. Ebo mo katemooch beet asho bat gochecho deeba bulli moo keme beeme geton. Bi daaddooch immimmo bi shuune gaata beemi qalloomo hakke. Araallo, wodde kaallo doyita wone biro okkachon yexi kaappi echichi, bat gabaro gochi qeeyi deebi bimmona bi waane keme be shalligo waahe. Gabaro waano bi kemit biro ben oogichi kemi cuchi echichi goyo qajichi, bare gabaro waandi qoone kemere be shalligo gi'in. Beemi aaxxuwa beeto. Inji ashi shuunoona waat beemi aaxxuwan hallemmona waat, hallemmona waat bi irto. Amben be a deggoona, aabe muccoona, amiyoon gooroora muccoona waa gaata beemi aaxxuwa beete. Ebin amunoon halla kaache, ebich wodde ibaato qaabe. Gin noona shuun beddem noona, qiic beddem noona, no ariyoon, no giidoon, no ariyoon bulla shoobooch kinde no qayoona waa beet beeme aaxxuwan beeto. Bare aaxxoon gin ebina waat beeme aaxxo woddo beete. Asho xuuxe beeto beete, maarare beeto beete, gin bi maararemo taatemo toomo toon kun toomo taachel mo taata toomo ta maararemo. Tameche kudaacha bat hinish rame domoozen we be boona ya beet dojjo qayaachen. Tamechen neecho ariyo beete, neecho giido beete, neecho shuune mullo beete. Ebich taate shuunoochu tuna yinanni ne shuunem shuuno ebin ne qechimo qaabi. Bi shuunem mo. Echichi bi shuunem shuuno amo shuunen ne amo irti. Shuuna beetane mo gondete beeton. Tooki qoppiyo qaabi. Ta qoppiyo. An ta meche suuqo no grocery amo kema bulla imma imma. Immisho shiija beet, miimo shiija beet, geendo tippiya beet. Ebna ta beemmo gaawchabet. Ebin tu taanna ta meche ta ushena bedda koda ibaato. Aro beet murco bega ta wotacho. Ta wota ta meta gijen kisa gabbo geddacha aacha xaqqamach. Ta daameta domooz ebe, keya kecha kinda ta kishoobe domooz ebe ne. Ebin wota no biyoba. No gaachemina bij geto. Are mullo wodiya. Ta wo gilxo taani ambisire. Ta gijoon tare bat bekkiya beetani. Are bishna watan aachaachan. Arooche watan wotunemo kichon. Kot beddemo kotiya beet. Ebin no max no beet. Ebo mi mo shalligoona waa shalli geta goggi ibaate qayoona waa beet. Beeme aaxxoon no showo irti beeto inji. Ebo mi ibaate waata nato guttene damba. Bulliyoona beeme aaxxoon gubbidu fakki. Ebito gaata irtoone geto. No and beemo hakkaani daggooch giyaane no beeto. Beeme aaxxoon kettiyooch ubbiyoona echeqqi shuunemmo gagga beeton. Ebi geto gochi qeecho ke kechiro no baachi and shuune beeto, shuuno toommo gwace beeto. And hinno akka no guudonno ciinnemmona, ubbo ikkotte'i geenno bushiisho tookki kiceqqi shuune beeto taashaati tajinnemochena. Gurmaashu and uggooche kechi ina katemooch waa ubbe kaalloon katemo guudoona bi qelloon fara ziqqi guuduwani aroochi wota heni suusu yechi beemmo yinahu caate toommooch amooch Marra ze'ina bibeto shuunoch gibona ibeti kaato bichaal. Ariyoonu tune gaatina gubbichi no shaddo qayi gaatina aabixi showoch amoo collehe. Shaahiyochena andi Gimboon no daami gaata, Godefuwaan amoone gaawuchi shaggi beeto. Shochuwaan amoone gaawuchi shaggi beeto. Arooye wotta ebi waan no hammammona Zingaajjuwaan amoone gaawuchi shaggi beeto. Teguwaan amoone gaawuchi shaggi beeto. Ii beet mooyina'on barbariya ana getone gaawucha mirto immi beet mooyon gaawucha no shuunemmo gaatino gaawe mooyonan shaahiyo timaatimo Dishinuwaan gaawuchi shaggiye. Shunkurto gaawuchi shaggiye. Gojebuwaan no hami gaata aro waan beeti eriyocha getone. Wotta arooye maach Zingaajjuwaan, Teguwaan no hami gaata baaro gaawuchi shaggiye. Mulle ina getone. Uuxo gaawuchi shaggiye. Mulle ina getone. Duqsho arooch, uuxo shaggi beetoch duqsho amona. Bi bajjemmo yo aalle. Naccoo tuneba ceello. Uuxo beeto duqsho shaggiye. Ebin gamichi shuunoochena wodde iiqqo daamma shuuniyachon, dakkama shuuniyachon, ebich gafe deebehon. Gafe deebon noneecha bedo hanaachi baattun yaanoommon, gaawe mallech yuniversiti no waan beete. Biyo gafe caani deebine, bi bushishooch bi maanji beeto. Ebin echiyooch, gurmaashe giidoono tuneba, genni giidoono tuneba, bi eeno shaggit busho giidoono tuneba, gochecho giidoon, taatoona gaachoochena gabin irtono no waan beete. Aroon daammi ina yaachich qiicce shuuno qaawihe. And no ciinnemmona gurmaashe eeno beeti gurmaasho tune gaatena, ikkinooch shuune malloon gaminoona, goye shuunoona. And maa ibuushaare ni xiisooch goye shuunoona, gamichi shuuno hakkemmi gooroochena, shuune mashiniyo gurmaashe daqqo beeto ooge giishechona. And no ciinnemmona nooch ooge maggo tune beeto, shuune beexashi meeto giishechone, maa beexashi meeto wotta gabinone. Ikke kexooche no ciinnemmona, woy gutte asho woy keejja ashoone, gochi gee beeto nanno jima. Anno taate shuunech no gin ooge erite tommonno beeto. No qoche be shumaayo ikke agenooch qachi kuntaale gaashon kemo hakkaano. Hakkaano no qoche be shumaayo gedon. Tuno kidaami toochoommon, yaw no dubbiyooch meeti maayo shaggiye, baaro shaggiye, gaasho shaggiye, buno becha shaggiye, buno wotta gabiyoocho tuneba, uyoocho tuneba gaachooch shakki bexaa'one. Aroocho tuneba koonjo immi shuunoochena, shuunena'o aqe waa beete ibeti taqelle qoyito beete. Shuunena'o ibiya beeti gooroochena. Politike yaabecho tuneba, goye qoppecho tuneba, bare bare qoodech kuxoonna goye shuunooch gaminoona shuuno koonjo immi ina mooderona shuune. And beet daqqona gin oogeto nirebe waa beetinno beete. Duqsho taandini kemeriyachon. Amaarito ceelon kemeriyachon. Naccono kemeriyachon. Muuzo kemeriyachon. Shaano kemeriyachon. Nawron, naagon. Ebin ta aleno shuuniyachon doono. Amooch genneno amo shuuna bona. Daadde gotto godde bechon kone kusuna. Qimamon, goddo qimamon. Ebi shuuna beet tandin den. Aroonane and inkwan gutte keeja ashoone kexono beeto. Aro ba araaoche shuune beeto. Are duqshona, are daaddooche kica bi kica beeto no beeto. Numa bet. And no daggooch kisho machacha ne okka beet acon, duqshon, cadramon, muuzon. Gaocha yeshoki. Ikke kallo ne bechi gaata ko Kafisho baaro aman. Ikke kallo bechi bi choolo yino bat. Andi no shimemo bat. Ebi qaye waa beeto. And haman tugo no hami gaata taato abbe miliyon kedo damba gijjo kichi masno shuunete. And gaawe gaawe shuuno shuune beete. Wara. Wonna gin haman tugo no ami oba. Meno me ajo becha. Meno mi gaawe bakko becha. Wodde girecho beete. Girecho sono ne wodde lego sono. Girecho na wot girecho wodde tino. Shuune qaawona waa beet girecho sono. And taato adet a on shuriko jamar sach. Giishe ba ooga ba, binna bone shi be shi ashi shago shakkiteete. Eboomma tugga katame daggooch beexa shino shi. Bulla bat goya wey mone. Wey bulla gijoona keme meno shalligoy. Ba ko shi jokki. Wonta kete mo nacce tokkon daaddo becci gaata. Bare, bare, bare hini. 3, 3 metre daga, gutte, 2 metre daga, daaddesh bare becci gaata, ceelle bare becci are koto kote gaata. Nato bedde baaro. Amooch baaro no gaacho man kona. Duqshino maachot ikkiyan. Ikke amartin gudata, gutte kejikmo maa. Eboomi hinnoona shalligi shuune gaata, beemo maggiyan. No daaddooch beeti showana alla giishecho no koti gaatina andi maggooch gamini sho beeton. Ajon deggi gaacho beete. Katamooch alla giishechone katamo no beeti katame guudon no ciin gaatina no daaddooch giishechone gettiyaan sho beete. Aroochona maa ina kexooch beddo gaina gabiyoochona giddo hakkimmon umiyo hakke. Bare bare ammaraacena'ona getone ella. Bare bare kaacina'on gaache ina umiyo hakke gin koonjo ichiyaache shuune qoco Nirone. Ibeet mooyone, oogete irtotune dogetone. Bulli noona kemaa no beeto. No giyooch beeti arso addero mechee wodde na'o shaano kemeen boono beeto. Ebi amooche geti gaatina, yeexero no ambeete geto ta getemmo gaata yeelli beet mooto noone. Amooch baare booton shaahaniyo no daammemmona, and Kaffiti katamee na'ona no ciinnaa beeto no bekkiyooche. Bi bekkee beeto, no shuune mooch tiijooche, bi bekkee beeto, ikke mooyo bekkemmona, baaldoon kotii, pestaaloon kotii, arooch shaano bechii, boono shimaa'i, kemmii, boono fijooto tuniheete. Ebi oogichi ina, emirikkiye. Wotta shaddeyon deebito tunoon, bekkehe Kafiteenye katamo Addis Ababin tookkii ina getone. No waana, no waammona, taate shuunechon tune gaata, giisheche, boote biich beetich, shaano bechii, qaaro bechii, bi goodech, bi maammo gaata, gabini mooyo, gaayo mooyo waahe. Kafi showooch, ta wondo wonno getaa beetaane, girecho aallone, wodde aallone, yexiroona beete ata beet. Eboomi aabo dane be, gooroona aabo dano maggemmone, gooroona amiyoona dano maggemmone, ebin yeno bayaanone, no halle gaan no ciinta no moona maayone, ebin yechacha shaacaa beetoon, giraa beetoon, beema adono tomooch beete be, taate tomoocho tune ba, dubbe qeeje tomoocho, taate shuunmo yibbaato, yellihe, oogichi yellihe. Wodde litto noone no tomooch beeto. Wodde irtooche gii kechita ashino showo no am gaata kishaallo baataallo aaraa gutte aaraa keejje. Asho qeeji beetoon ciinnaa beeta. Gaashon and bo bi waa beeta Amaare killiro waane. Duusho waa beeta aro waane. Are akkaabon ta gawachari. Are akkaabon. Aron ta ciino ta yeelli. Aabti duusho waa arooche waahe. No aabcha kemoone. Dinnicho arooche waa. Buqqo and boommo jammarte. Hin samoono no ama geto neena. Buqqo geto ko keto guudo hidaacha duppano xaacha colleechi maayo tino mo. Maayo chota qaabeet maaye anito. Ebin yesho qajaacha. Baqache woyim bola kisho daqo xaacha. Baqa buno chon giishe chon bune tomo kotaacha gooro michacha illa woro. Woro woro echa. Woro gooro and no daaggano. Ebe damba beet topphoona alame daqqe topphoona worona kotoona goore michoon gaacan. Shaayo chahin ufini illa no ciini gaatina illa ebiche tire shiye. Ibere moono yibbaatemmo and woddo beetonich baarzaafone. Shaano aallone. Uuxo aallone. Daadde becho aallone. Eboshin mashaamoona bajachaana getone baarzaafoye maach katamooch no amo qaawihe, shaano qaawihe, baro qaawihe, kaarooto qaawihe, qeyi siro qaawihe, maache bi daaddooche kuxxa bi maa gaata bi kemeto ebe sho oogichi emirikkiye. Aroon qopphaa be hanaach chich ciicaachen yaachicho yaa be shalligaa be barono deewooch qaataa beena daakki daakka shuuna haane getone. Ebich hiniche no tii gaata ebi qaawiyaane beechena'on tiijichi katamooch shuuno qaawihe. Taate shuunechoni gabino beete, gabini booto beete, gabini baarzaafo beete, ebi mooyina'on, gubbichi shalligo daammii ina getone, tiijii no shuuno qaawi gaatina, kemoona baach no qaaso wottemmone be shalligo hallata waana aalle, no shuuno qaawi gaata. Gurmaashe busho, shoophooch caato geddichi, hallaando aajo geddichi, giire tomooch giire bi daakkoye, bi inde bi neeshenoch giire shuuno bi qaawiye. Qaawiye. Emrota taato, qolle gijjoona, erette gijjoona, dojjaaya. And ooge irto waa beeto, shuunemmooch erettu beetone, eretta erettu. Kisho baato kotechi caato qaacho gijje eretto beeto, daamer be shuune suuso oogichir aallo. Ikke busho ikke alle gijjo erettita, hamma echo. Wonna are shuuno, shuuna beetaan. Hamma echo. Hino akkana eretto qocaachi takata, taaton kaseesemmo taane. Taaton, amone kaseesemmo. Ta achi ta qe ariyalli caa godde gijjo ta mi ibgeta, em gijja aallemmo ta shaahano na'i. Caato qaachaa be, yech hailando aaco gudda gijjo ciite, ta suusoona irtiyaacha, am duboocha ta irtiyaacha, ta don irtiyaacha ta beet qoodooch, ta taaton kaseesemmo taan, ta gondooch ciito bine kaseesemmo taan, am gijjo ne tamme mooye, shigo je wakke mina shino shi. Ta jiina berone. Amooch gijjon erette beddemmo ti yede shuune qiicce bi beeta shappitooch hinomi gijjon ta deggi gaata. Yeshe eret showoocho biicho gaachi be shalligoonaani. Kotachi baato xappi kotachi caato qaachi be sigaru shuuto gijjonne ba shuuno gibeeta. Ame shuuno bi halleen. Shiichi ayimro lal, seeta balsarram quc millatu. Ebich shiichi biqiltomo shuuno qaawiye. Qaawi tina gijjooch beddemmo. And bo mirto beete. Ebich, ebnane beet irtenoshi tisaale beddemmo. Ime shalligo tamaa beete. And keejje awudde bushiishooni qeejjaa beet noon maggehe oogichi. Ibere yibbaatoochena ikke bushoochi qaatoon ceechooch andi gooroch wodde mooyo qaawiye. Busho taho qaawiye, caammo qaawiye, bi maaye mooyon shaddeeton qaawiye. Hanaachi shuunacha yaachine shuune gaata salacha yihe mamo qaawache. Ebiche timoona gabiya, ashire hume biro, yaw yesha hame gaata, iberaam yaw, caana woyim mooto noone, shenda woyim mooyone tune beeto. Ebin tookki yeshitena, oogichi maggeen bi beeto. Aro baattonone, aroocho xiraate shappo beete. Kemano beet mooyo halla, mamote qayooteniya beet mo beet. And zayiton tookki yeshe'i, baron tookki yeshe'i, ashagaa waa beet mooyina'o, boonosh xiraate oogichi shappitone. No uyitine tooch si gaatone. Phiroocheno halla, phireta waa beete iyan, eche gaatina wodde shappo beete. Ebi qefo, ebiyo, shappe mooyina'one beetino, qefo halla qefo neena, wonne qefo gari gaata, araggaye, kotehe, andicho cikki aacoomo kote beeton yaw, iritooche no maa beeto, tune baani, beet iriton gogebe hambone no geti gaata, no waaneti ino, no daaddo shuuno qaawihe, shuunem kuxono, beggim kuxon tookki iicco qaawiyo qaawi gaatina, and no beet iiqqoona, no ashi haddoona, no danaa beetona, oogichi maggone. Ta and gabiye qefo kemaa maatach. Gabiye qefo bi daggo shodde moo beete. Xure qefo aallon. Muuzo bacceehe, abukaado bacceehe, amo bacceehe. Aro sukkaare biyo aye, kaansero, wodde wodde biyeno shohaayete. Ebin taare woddo ta qefo kexooch gaacha ta beeto. Ikke miimi yaabiyo. Bi gaawucha maanjiyo, tammana dooche chimo maanjiyo. Aaco gaawucha saatoona uchiyo, mocee waxxa maanjiyo. Womikke xume taamme mina, biire kexoochi, uye kexo guudo qajjacha bi yaaba, gommi gommi godee mocee maanjiyo. Areen shaabba tammona, ejjono, qefono, cillono, mookoni maan. Aro maho anta ni ciinnemmona, idimo aabbexo getane, taane tookita ta gurmasho woccache. Shaa'an taano, shaa'awa ham. Aroon kemiyaach. Mulli gedda, hajje gijjoona biyoono kemano beeto. Ikka gette. Guttinoo wonne ta gettemmo, qaaton qemqemno maanjaache. Daabboona ta busho, ta maaya, ta qaawi gaata, kuxxa ta, qide kuxxa ta, ariin tiijje ta maa beeto. Baaro ba areeche duucha, muxee ta ucha beeto, bacciyaane. Goori gooran, qemqemno aroon halli taane, akitta yan taane. Bisa saatoona beeto. Muuzo ta daaddooch beetan be okki otti shangoona. Meen muuzooche, gabiyooche ta muuzo qiica kemiyaach. Ikke moja kuxi gaata, areen kachabe, kachabe, gaacho bi goori goori gaata. Ebina taanna taanommo no qero bi qayi gaata. Ikkino gijjo kema no beeti moyo bulla artificial on. Ta organic gette beeti maato maa beet. Kafi showooch beet asho. Organic maa be bedde beeto, hin artificial maaya bedaache. Ye xiroto no bi qayi gaata. Amooch bulla shooch beete. Qefo kemiya gabaach. Gabaro waa'i ta suuqo beete qefo ta waana kemete gabarino'osh. Wonta kete ta maane shoochammo waa qefo kemeete. Miica ta beeto, boya ta beeto miicacha. Qefo itto shini ta kemo, itto qefo ikke miimi yaabo aabcho miyete. Amoon iritto, aacon, booton ta dabat qoodooch. Gijjone amoon. Miibortii gaata taato iritti beeto. Daami yaa beet. Ba gorti gaata yaa beet. Aroon gaacho aabti tooshi tooshi. Baaro woy bo waa gaata ta gabexo baakko kemiyaach. Baaro toonone ta qaa baakko gabexo. Kemarat, giyoocho kema beet, yindi beet giyeen, kemacho dojja beet. Ta wan toosh kemoon miicamet toosh ta kema beet. Amooch gaata ariyoote na yo. Eba ta mallaa baakko ta boota ariyoote. Ittoshi mo daadda tarufa, gutte kejafi ta mare maa ange bichan, maamo kemo ta bedda. Ittoshi halle gaatakko, beemo qallihe. Ebich, ta kafechoon ta boyemmo, keme qiice daggooch. Zinnoochommo, woy ariyo toononne. Noochi ariyo, no qellooch, biiyooch, dufaani, no showo, immi beeti no maayo, organic gette beeto maamo hakkiyoone. Woddo yullaan maamo hakkiyoone. Arowan guude, ittoshi mulloon, arowan ittoshi aafo guude, ittoshi kushoon arowan tunite, ittoshi beemo gaawuchi boote, ya boya ta beeto. Ta boyemmo ebine. Gaashono, shunkurtono, ikke kubbaaye gaasho, 100 shaasha binoona, kemereesh, maamoyeena, booto, beemmo gaata, wokki hammi'i shuune inona, barooch bekkiyooch, ta qanniyo, ta imirikke. And gisheeche boote ta beeten, ta booteeche muuze beeten, daadde beche woddayoon gisheeche beeten, areeche ta gaacheto besh, ta shumawon ta gaacheto, ibero yibbaatoocha geton. Ebich, ebomon shalliga'a no shuuno qayi gaata, maachi baa no qiddemmo tune gaata, wodde wociich no giyemmo. Xu'o hakkaachon, goorono maggeen buwa beeto. Shooche waare, diire bago keme bi hama, meen gabaro gaannechone, woy wodde ashone getiire ta oogiyaach. Baqa giro gibete getun, qollo gibete getun, yici molla qollo gibete. Gin bi daaddooch bago shiiji, arooch bashi bi maa gaata, ebine oogiyaasho. Baakko dichichi arooch bashi bi maa gaata, ebine oogiyaash, no Kafacho, wonne no qabbecho, bi hallo to bine. Madde indoom wonna getaano gaf badde keme beeti gijjoon woddi no Kafacho gaachaano no baaroona geeshe gaawiyaanone. Aabko ni deebito archiyaanone getana kexi dooch halleeti mone gaache beeto. And bulla gabecho keme yibbaato qefa geta keme, muuzo qefa geta keme badde beetona. Ebi qaawiyaani qoodooch shuunoore organic gette maamote biyoochono wodiyoote, idimoono genjiyoote, bushiisho gaahayamo besho hakkiyoote, beshi wochona beshi. Gette beeti mooyo beete. Bi kishooch beeti aacho budo shaahiye i beeti yibbaato beetone. Ebomon no daaddo beeti showoon nooch beeti malloon gaacha'ana. Amiho no tuneba aaco no tuneba gaacha'ana. No goochemmo gaata goochi qeeyi beeto bi goochimmo gaata. Goye qoppecho tuneba wotta goye gattoon beeti kuxina'o. Ebi shuuneetommooch koonjo immi'ina. Kuxiyaane moodero shuuno shaahi'ina boonoshi shuunemmo gaata beemi aaxxoono kettiyo hakkeehe, and beeti hinnoono maayi buushaaritinooni xiisho hakkeehe. Farji farjoona shuuno qaawihe. Beesha 102 waan beete shaahiyoocha gijjee shiijjoon ciinnimmoona nooch ejjo bayaachen miimi gaawucha bi maa gaata qefo bayaachen miimi ebin booto mashaami beeton batti batti maraxi'ina shuuno qaawihe. Gaasho bayaache showo. Damboona imme. Shaayoocha gobuwan no hami gaata. Desh. Cannuwan, shishinduwan berhoon no kindi gaata. Gabiinoona gaasho imme booto. Aroon shuunooch gabichi shuuno qaawihe. Ne baroon barbare mooyina'on uuxon wodde booten obesise shuunooch wotta nooch gaaweeti mallo beete. Gaawe mallo noo beete. Bachiyaano. Nati mulo amiyo dihi beeto. Bergit hanach gaawe mallone getish ta gettemmo. Achir toonooch aalle, kubbir toonooch aalle, yirer toonooch aalle. Gin nooch beeto minalbat wondichomon galletoona, yeshe shuunoona, shuune qoce shappoona oogichi beete. Aabich amo shuune ba'i beeton shiiche qannoona no waane beeti shappe moone getish ta daammemmo. Ebin ceechiire, taate shuunechocho beddaata gettemmo, Addis Ababa toonoone, peestaalooch bi colleto. No waan indoom aroona ixifo bi collemmo, amooch no showo gaaweto. Yee'o. Manjiyaano. Ebich taate shuunechon jammariresh bidaaddoch shaanon, qaariyoon, kaarootoon bechoo qanniba. Gabinoona shuunemmo wotta yamiresh agetone. Miimoona shuunemmo miinjejjoona. Bage aangiyoona, bage shiijjoona shuunemmo bagoona. Baakkoona gabexoona shuunemmo baakkoona gabexoona. Ebi mallo imena gaawucha no gurmaashoona yesha no gennoona yesha no shuuno qayi gaata mooyo aaxxibeeshshe bi woyemmo. Andi qallibe woyem mooyo beeto shaahache. Aragaaggaye mooyo bekke beeto shaahache. Ebich maaco kuxxi ina no ferji ferjoona gii no qaawi beet mooyina'on showo qaati beeton. No bushoon no buchoon tiiji shuuno no qaawi beet qoyitoone tammemo. No beet no guudoch Kafa. Ikketi kiiho baachi shuwaasha gaache gette beeto. Emmoyo ebiyaaf goche biyoba niho goy ga busho dabbiye, mechiyo dabbiyan. Andi gooro ciinnemmona busho dabbi beeto toonone. Ebi dabbo giqqi niho gettemmon waay qina tookki mashaami eche bi shuunemmo gaata ish aallet kiiho baachanni no kemeesho. Bare moono raaddoche dano hakkiyoon. Ame mooyona goya shaggino showoch Yeeri diireto tunabaani ubbe moono shaggi beeta gen andi beeti goorooch ikkikke kaalloon shalligee shappoona shuunooch giimi qayo beete. Areeti wommooch wotta goyee xaa'ooch and ubbe botoon ciinnemmona baarzaafo bicha baarzaafo nemmen goyoon aalli beeto. Ammen baarzaafe bechoon neechiina bare maayo tune mooyina'on bunoomon, abokaadoomon, burtukaanoomon ebi bare bare becheenonno bechimmo gaata ebi beemi aaxxoon aqqayo hakkiye. Bare wotta maayeno manje beet maayeno onon dech shoofoochuno tune gaata bi yarimmoon haddiqqi aacoon gaache amiyo aalle gaatoona aaco googe aacino beet akkaabo beetina'o aroon gaache boono gochimmo gaa boono gochi beetina'o wottanno ubbiyona degga shalligoono tuneba giidoona degga nummo gaata ebi beemi aaxxoon kettiyo hakkiyoon ebi shalligo taana beete. Wodde tiraakitero kemete, bi wo akkiyoote, hin gaddo dubete, addiso xuro amo no shuunaa wottone aakkane bi kote beeto ya dubiye no ukunesh echeton. Ikkinoona aaxxe gijoono kemete, guttinoona kemiyo gaawotone, kemiyo megaantaane shuunooch bi heeqane ta megaa beeto shuunooch aakka heyaachena gurmaashoon darajaa darajaabe. And aamaa shoobo beete, shocha shoobo beete, shombi daggooch wodde shoobo beete. Arooch barooch gaata barooch gaata fiqaado kichi gochi qeyechooch kirayoona inkuwan booshi gochimmo gaata men kiray gijoona booshi beemmo qejeete gabare xi giidoon qoxxa beete. Gabaro bi kot gattoo wotte goyoona bi dalle aangi bare kaatto shamo hakkiye. Ebich ebi xuro hin caakka neexi beeto woddi qarshel goot yijitan ebi taachone beexi asho muxxeeto noon ya cookano beeto. Eboommo addiyo beete, Catto Xalloocho beete. Eboommi mooshi shuunooch heechiyoona taato wotta eboommi shuunooch daggooch gurmaasho bi heechemmommona hinoommi maashinooch deebo gaawe gaacon waahe gaawe no beemon ikkoon bi tachem hinno beete. Ebich ebi showenosh bi tune beeta. Guttino aro yeshitona investerinoosh waa beeti beeton investerinoosh and waa beeti investerinoosh bi showo deqqi beeti hinnoona bi showo shuunoona bari baro kubboon deqqi deqqichi bi shuuno tamarchaachi and ebino phuuqo qaawiye phuuqeta. Investere daggooch ikkikke gaayo beete, and aksiyoona neexe beeti investere beete. Are daggooch ikke gaayo giich qeqqichi duubi beeti moo beete, birabaa bira kechibaa bira kechi shoo beeti gaaye nooshin aakkene shoo wuxaan beeto guuda guudaa ne taggaa beeto guuda guudaa ne neena qafeyaa neemona goddaa beeto maaccoona shoo nane no mishin shoo goddaa beeto mirto ibaanone. Ebich kaatere arooche keheere mashaami koo no shuune beet qayi gaata shuunemmooch imbooti aalle gaata taach imbooti taato giire phiro qaawiye, biin phiro bi qaawiye. Ebich ebichi noona investero beeti gijoon showoon gaawooch taato quyo katataliyo qaawiye. Wodde no Kafi daggooch wodde irito halli beetoomone. Biina biina aksiyo taggo giite taggo giicha nalle kexo kaati maaci maano mooyinosh keeja wodde wuche natoo yagi beeta. Me showo shuuno imaache, buno gaato buno imaache, goye showo gaato goye showo imaache. Aro kubbo tahe be wotte bare irito noo geddi beeti kaato beeti qoodooch eboomi showe gaannoo taate kisho bi tuneti qoodooch arooch beeti sheeron inkuwan shappo bi gaata xaara yire kaatire tachire me showo bulla shuunooch bi heechem hinno qaawiba. Men showech dagmo gurmaasho bi beeti beetooch bi giyem hinno taato shuuno qaawiye. Maaji kuxxi taato shuuno qaawiye baadi kiine noonona yibbaatona girittino achooch besha noon girittino achooch besha men shuune gaata baach beeti moo beete. Ebich faabirikoona shuunem gishiishi maashinooch and waateete beqaa beetino gaawi gaawi kishoona shuune beeti maashinooch ebi booshi qaawi beeti gabarooch beqaa ebi dama gaato gocha gaato bi qelich gaawi gijoone. Ebi gaawi gijoon daamiree kiiree wodiyaane moona yuullaan aroye echebe and amo qaawiye. No gaachan xuuroon xuuroon shoo gaache no gaaton qalla beere gija kichi boone ebeeti dooyoon baddaa imi gaata aroona shuune gaata wodde shaddo weeyi mone beshaan qootaach beete. No irito aabicha biiche hane ebi mooshsho phiraaboshoon qaawi mooshsho toonon wocho no qelloon wochi ciinon ebiyo no shuune qoco niireto tunoon bekkiimi mooshshone. Shaahiyooch Abike Itophiye kitaamite waan beet showoona bi immi beet maayenon, eboommono hin waan beet niire showoona bi immi beet daache gishiitinoon ciinnimmona hin waan shuune qoco woddallo tunoon bekkiimi mooshshone. Ebich taato gochi qeyechoon kupphiyoona goye qoppechoona gattoona shuune beeti shuunechina'o wotta degge geddo qaawihe. Shuune qocoon shaddoona giidoon taatoona gaacho hakke gaata beemi aaxxoon kettiyo wotta hakkehe. Nabo wotta kitaamito amihoona aaboona kuxiyaano giidachi aacoona yee showoona beeti Kafine. Hanaachich beemi aaxxo qaayino getoona ittoshich bi kooriti koorichoon xepho tuniihona no qannayit qannawon ebichaa tawo ceehon, ittoshine. Beemi aaxxe iritooche keyone mo ne wochon. Bare kaallon bare qaanone wotta daneehon, galletehon.